Jual jamun. Arè MLM rè, yu. Arè nyaman multi level marketing. Bâh, multi level marketing. Èlmona mangkèn bâjâlân bân ghulâ, anu, Pa' Nasar kata dhi. Ta' noro' alako dhi saja. Ghulâ selesso. Wala, wala. Dan nèka sè èkoca' èlmo sè manfaat, au ilmin yuntafa'u bihi. Ini terros ajhâlân. Kèyaè la cè' seppona. Ngastanè buku sanèka, pon. Kan ghulâ padâ wa' amalèn. Oke, oke, nèka, pon. Dâpa', pon. Jadi, binè'an sè ta' Jumatan, ghulâ ngabâlâ, pon. Alhamdulillah. Tao la kèyaè bâ' Jumatan kabbhi. Tako' paggun sop-nyosop ka pangajiân. Jumatan ta' Jumat, bhuto kabâdâ'ân. Bâdâ fitna nyaman fitnatu syahwat. Fitna nafsu. Dhâddhi mangkèn panèka kabbhi kor-okoranna pas kor-okoran nyaman. Ta' nyaman, nyaman, ta' nyaman. Padahal sè nyaman belum tentu bagus. Nyaman mon sesuai bân syariat rajâ ghânjhârân. Napa? Kabin. Lah, jârèya. Ghi' korang dalil apa, bân, yo? Nyaman ngènè. Bujâ ghân neggu' nga' nèka, can, lakè binè ronto dusana. Lah, jârèya jhâ' mon musro ngajhi. Ah, kabin jârèya ta' ngèdhing kabhâr apa rèya. Dhâddhi empèyan, ghuru, apa, marèna kan lakè binè pas ton, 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 tako' mè' tabrak motor apa ro? Ton, ton. Aro, ronto dusana. Dhâddhi marèna empèyan ka lakèna ngoca', "Mayu mon èparonto, ah." Insyaallah. Nyaman tapè ollè ghânjhâ, alhamdulillah. Bâdâ nyaman panèka ollè dusa. Apa? Ta' abhâjâng. Nyaman ta' abhâjâng. Dusa menurut kamu. Ta' pasa. Nyaman. Dusa menurut. Paham? Oke. Bâdâ ta' nyaman. Saya ulang lagi. Ta' nyaman, ta' nyaman. Ghânjhârânna jâ-rajâ, ta' nyaman. Napa? Ka masjid. Kan ta' nyaman. Ongghâ ka masjid, kan ta' nyaman. Coma ghi' ka tatangghâ kadhâng ta' dâpa'. Ta' nyaman. Mon nyaman kan bânnya' rèng èntar. Jâ' ta' nyaman, solat berjamaah nè ta' nyaman. Kèng ghânjhârânna rajâ. Paham? Maca sholawat, maca istighfar, ghuru, mon atèna nèka konslet, ta' nyaman, ma' ghi' mogè monè, kok. Angko aroko', boy. Paham? Polè, ghulâ matora polè. Sèttong conto, ngajhi Qur'an nyaman, ta' nyaman, nèka andi' atè sè konslet. Lesso. Ngonèng ka TikTok. Malah mon siaran langsung sè ollè pèssè kan. Kor bâdâ gim-gim dâ' iro. Malah ollè pèssè. Malah cem-macem ta' iyâ sè dâ' iyâ. Allah. Live, lè', live. Mon nebbhu ro, live, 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 live. Ya, live, bro. Ghulâ kèng ta' siap. Jâ' anu bânnya' online. Siap. La, kor-okoranna pèssè kabbhi sadhâjâ. Èngghi. Bâlian, dâ' mosè bânnya' pèssèna. Anu, ma' ngala' manto dâ' mosè bânnya' pèssèna. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah, sakalangkong. Jelas mangkèn. Kèyaè sè yambo', oh, sè motor mapan dâ'. Adârâ' tapè jep. Pèssè kabbhi sadhâjâ. Pokok okoranna ghânèka, pon. Jâ' ghulâ onèng ka pangajiân nyambi pickup. Pasa'an buka bersama nyambi pickup. Motor kalowar kabbhi, na'-ana' kalowar, ini kalowar. Bi' pickup ghulâ. Pickup pesantren sambi bi' ghulâ. Tarèng tao lè maso'. Congocom bi'en Kè Musleh, billahi ya. Eh, kamma nè Kè Musleh. Tèmorra compo', è daerah Kadur. Kèng ta' kabâlâ jâ' wilayah kamma. Bo, bo, bo. Eh, jâ' maso'. Jâ' maso', jâ' maso', jâ' nèka. Anapa? Karena mungkin sè maso' ghânèka khusus anu, kèyaèyan. Dhâddhi mon pickup kan bânnè kèyaè dâ' iyâ, ro. Ngalaè sangghu ngonèna beddhi. Ya, ada kaulâ. Mendarat, Pak. Dârâ kaulâ. Tekerjut, "Bâh, majunan mator." Anu, parkir è luar. "Anapa?" "Mon tao lè maso'." Kor-kor nang anèka mangkèn. Lho, lho. Coba nompa' apa jero wah ngoca', "Kiai iki." Iya. Padahal tegang beko. Ah, lesso. Ngani kawan kor-korna. Nggih, bener nggih. Sip, dina kor la ngartè. "Idza waqa'atil fitnah fatamassak bis sunnah." Sampèyan nèka fitnah ampon bilâ la menyebar, terjadi fitnah-fitnah, fatamassak bis sunnah. Jhâ' neggu' napa, neggu' sunnana Nabi, malè ta' tapèngsor sampèyan. Malè ta' budhu. Bilâ la fitnah-fitnah banyak terjadi, fatamassak bis sunnah. Walzamis somta. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Walzamis somta. Diam kamu, fima la ya'nik, sesuatu yang tidak berguna pada dirimu itu diam. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta. La neng-neng. La anu sampèyan la. La jhâ' bânnya'. Anu rocan anu. Tao. Jhâ' omataò rowa. Mangkèn jhâreng bânnya' orèng ta' tao omataò. Sok tao itu loh. Betul? Udah orèng bhântano cora' la tawan bân sè abhânta. È Kalibaruan mau jadi orèng Kalibaruan. Bân teman dâpa' ka Kalibaru? Enjâ'. Bah. Padâ bân carètana orèng entar ka Mekka, polana tao bhâsa Arab, pas ghâwâdhân bân sè laèn. Bhâsa Arab, bhâsa Arab pondhuk, bânnè bhâsa Arab Mekka. Bhâsa Arab Mekka nè amiyah. Dhâddhi bhâsa Arab, bhâsa Arab pasar, ghuru, umum. Jhâ' sakèng kanto, ghuru, salebbâr dhâddhi lebbâr, ghuru, Ka'. Bhâsa camporan. Napa polè bhâsa, ghuru, Ka'? Situ, kemana, eh? Aro bhâsa apa, ro? Masa' bâdâ bhâsa Madhurâ situ? Kemana, eh, kowe, diem? Bhâsa Arab amiyah begitu. Dhâddhi, ghun tao bhâsa Arab pondhuk rowa. "Madza taqul? Ila aina tadhhab?" Sanèka kèra. Ijli awan laèn-laèn. "Ah, dâ', dâ', Pak, ka Safawat maghâwâ." Pas ta' tao apa saka. Lepas posang, Pak. Ini mon nganyolan bân orèng. Sok tao. Orèng nè jhâ' nyol-manganyol. Orèng nè mon nyol-manganyol, jadi artèna dul memunculkan diri, ghuru. Ghuru padâ bân cèthak tèngghiyân bân orèng. Ghuru mon bâdâ orèng abghâr pas, ècapo' kadhâng. Betul? Hei, wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan takhriqal arda wa lan tablughal jibala tula. Sènga' bân mon ajhâlân ro jhâ' bhungo sombong. Bâ'na jârèya apa nè'-kènè' tèngghiyân ghunong, èko dhâbuna Allah. Lèbârân bhumè bân ta' kèra bisa jhâ' nyono' ka bhumè jârèya pas menembus, ta' bisa. Jhâ' bhung sombong, ra. Mangkana Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, napa Syekh Abul Qasim Al-Junaidi? Nèka adhâbu, adhâbu Abu Yazid Al-Bustami. Adhâbu sapanèka, Syekh Abul Yazid Al-Bustami. Jhâ' bur-lèbur bu' ka sambu' ka orèng saktè. Jhâ' ran-hèran ka orèng junil, ka orèng saktè. Huh, ka'dinto bisa ngabbher, Kèyaè. Ella, ra, ta' osa bu' ka sambu'. Ngadâ'ân mano', Cong. Mano' la abit, ta' osa mondhuk ngabbher. È dimma bâdâ mano' mondhuk, yu? Èajhâr napa mon mano' mondhuk? Bhender? Polè. Adhâbu sanèka. Bu' ka'dinto bisa ajhâlân è tasè', Kèyaè, wah. Ngadâ'ân jhuko', Cong. Jhuko' roma kènè'-kènè' kadâ' rowa, nyaman ajhâlân è tasè'. Pas pasèra sè parlo èkahèran ka'dinto, Kèyaè? Sè parlo ètaajjhubbhi, mon bâdâ orèng istiqomah atoro' syariat Allah, la jârèya, na'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng Kalibaru Manis padâ ka Wararabu, dusun? Kongsèn? Kongsèn, iyâ. Dusun Kongsèn, èngghi, Pak Kalèbun.